Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән президент Владимир Путина болн Беларусин президент Александр Лукашенкан харһлтын туск тоолврарн медүлв. Өдгә цагт тогтсн амр биш бәәдлд мана экономическ хәрлцән Беларусьла делгрҗ батрҗана. Орсмуд, белоруснр болн украинцнр — һурвн нег келн улс. Әрәсә Беларусь әмтиг эврә ахн-дүүнрт тоолна гиҗ таңһчин һардач темдглв. Урдкчнрин харһлт Космонавтикин өдр болв. Мана орн-нутгуд хамдан космическ шинҗллт давулҗана. Эн халхар хамцу үүлдвр цааранднь батрхмн. 1961-гч җил Юрий Гагарина сансрур нислһн Советин Союз технологическ халхар салу йовсн цаг билә гиҗ Әрәсән президент тодлв. Тиигхд санкц цуг халхар бәәсмн. Советин Союз түрүн болҗ һазрин искусственн спутник нилүлсмн. Түрүн космонавт мана, түрүн ниссн космическ станц бас мана. Түрүн болҗ бидн сансрур һарлавидн. Түрүн космонавт күүкд күн бас мана билә. Мана орн-нутгуд цааранднь чигн хамдан ар үзг нарт делкән экономикас мадниг салһҗах үүлдвриг даах, бидн хамдан йовхла, мана күчн чаңһрх гиҗ Хасиков темдглв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков авиацин болн космонавтикин өдрт нерәдсн бичкн марһанд орлцв. Эн өдр Әрәсә нүүрт йовх бәәдлин темдг. Мана орн-нутг цааранднь чигн эн кевән геешго гиҗ йөрәлин үгдән келв. Ирх амрлһна өдрмүдт «Иньгллт» паркд давх «Махан-фест» угтҗ Элстин администрацин толһач Шафран Тепшинов болн региона экономикин болн хулд-гүүлгәнә министр Дмитрий Троицкий көдлмшин харһлт давулв. Эдн хамдан фестиваль давх объектнуд хәләв. Энүнә йовудт цуг керг-үүлдврин йовудт босх сурврмуд хаһлв. Харһлтын ашт балһсна парк фестиваль давулхдан белн гиҗ сити-менеджер темдглв. Эн амрлһна өдрмүдт Хальмгин ресторанмуд таңһчин бәәрн әмтнә болн гиичнрин төлә хальмг хот белдхмн. Хулдҗах эдл-уушин үнн общепитин үнәс килвр болхмн. Үлгүрлхд, күр хойр дам кимдрхмн. Дәкәд болхла фестивалин площадкд хальмг хот белдлһнә мастер-классмуд давхмн. Ресторана бизнесин элчнрт эн йовдл ирдг улсин то икдүлсн деерән цуг орн-нутгт бийиннь туск зарлх арһ өгчәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Лаганьд «Көк теңгсин айс» парк тосх һазрт белдврин көдлмш давулгдҗана. Давсн җилин зунар Лагань бичкн балһснд болн тууҗта селәдт сән таал тогталһна цугәрәсән марһана дииләчнрин тоод орсмн. Одахн цуг тосхлт кех подрядн организац шүүҗ авгдв. Ода подрядчик хуучн тосхлт суһлҗ, участкин зура тогтаҗана, тосхлтд кергтә тоот зөөгдв. Долан хонг давад площадкд техник эклҗ көдлхмн. Лаганя РМО-н администрац көдлмшин йовудыг тер саамднь бүрткх гиҗ зәңглҗәнә. Шидр РИА Калмыкияд хальмг болн орс келәр барас һардг «Теегин герл» олна-политическ журналыг 2022-гч җилин түрүн өрәлд бичүлҗ авсн улсин дунд лотерей давулгдв. Энүнд 530 күн орлцв. Эдн дунд журналын нәәҗнрәс болн түшлмүдәс 35 лот орв. Журналын ах редактор Данара Дорджиеван келсәр, журналд хальмг түүрвәчнрин болн талдан келн улсин бичәчнрин үүдәврмүд болн үүдәлтин хаалһдан шин орҗах баһчудын бичсн тоот өргнәр барлгдна. Дәкәд болхла «Теегин герлд» һазадын орнд бәәх мана һазрин улсин үүдәврмүд бас умшҗ болҗана. Җирв хайсна ашар һол мөрә телевизор Көтчнрә района Чкаловский поселкин умшачд күртв. Хальмгин соцстрахования көдләчнр гемнәд көдлмшт эс һарчах цаасна шалһлтыг зураһар болн зура угаһар давулв. Көдлмшин йовудт давҗах җилин 5500 больничн болн 4742 страховой йовдл шинҗлгдв. Көдлмшин ашар гемнҗ көдлмшт эс һарсн учрар өгсн цаасар 28 эндү олдгдв. Нег эмчин организацд зурһан больничн цаасар 6000 үлү мөңгнә некмҗ бичгдв. Хальмгт эн җилин дөрвнд 23005 электронн гемнлһнә цаасн бичүлгдв. Эннь давсн җиллә дүңцүлхлә, күсдундурт ик болҗ һарчана. Хальмг үндсни гимназин сурһульчнр Хальмг госфилармоньд концерт үзүлв. Ик тәәз деер Көглтин Даван «Илвтә шовуна дун» поэмәр тәвсн наад ирсн улс хәләцхәв. Өңгтә хувц-хунр, мана келн-улсин би, дуд көвүд болн күүкд белдв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд хәләтн. Ямаран соньн зәңг бәәнә, келҗ өгтн. Эзн Богд хан, мана орн-нутгахн кесг җилин туршарт көк теңгр дор, көрстә һазр деер менд-мольң амрч җирһҗ бәәцхәнә. Үйин наста одд ик тәәз деер мандлв. Көглтин Даван «Илвтә шовуна дун» поэмәр тәвсн наад көгҗмин театрин болн бииһин әңгәс тогтв. Энүнд хаана болн энүнә шовуна тускар келгдҗәнә. Хаанд эн айта сәәхн дуута шовуг нег цахрнь белглнә. Болв хан шовуна сәәхн айсинь соңсхш, альдаран эн шовуг эс авч одв чигн, шовун дуулҗ өгхш. Зуг шовуг төрсн һазртнь күргсн хөөн шовун экләд дуулсмн. Эн дун дуран өгсн эңкр һазрт болн сул үлмә уга бәәдлд нерәдгдсмн. Илвтә тууль Хальмг филармонин тәәз деер тәвсн мюзиклин ул болв. Эн җил мана Хальмг Таңһч Көглтин Даван 100 җилин өөн темдглҗәнә. Олн әмтн эн өөнд олн тиим керг-үүлдвр белдв. Тер дунд мана хальмг келн-улсин гимназь «Төрскнә туск частр» гидг тиим наад тәвсн. Тегәд эн нааднд 1-гч классас авн 11-гч класс күүкд орлцсн. Сцен деер 100 шаху күүкд орлцх. Эдниг белдсн мана багшнр, мана ээҗнр, мана цуг, мана гимназин көдләчнр. Юңгад гихлә эн наадн йир соньн, гүн учр-утхта. Юңгад гихлә төрскндән дурта болх тиим дуудвр өгчәнә. Альд бәәв чигн, альд төрв чигн, күн болһн эврәннь төрскн һазртан дурта болх зөвтә гисн тиим сурһмҗ өгдг наадн. Эн өдр Хальмг филармонин залд олн улс хурв. Бичкдүдиг дөңнхәр эк-эцкнр, аав-ээҗнр болн өөрхн элгн-садн ирв. Эн асхн Хальмг үндсни гимназьд сурчах эклц болн ах классмудын сурһульчнр хурв. Бичкн гисн 2-гч класст сурна. Бичкн артистнр наадыг сар шаху белдсн тускар келцхәв. Наадн ямаран болх гисн сурврмуд мадниг икәр үүмүлҗәнә гиҗ эдн тоолврарн хувалцв. Болв наадыг ирсн улс таасв. Сурһульчнрин үүдәлтин асхн му биш болв. Эдн би биилҗ, ду дуулҗ, домбр цокцхав. Бичкн билгтнр профессиональн артистнрас му биш кергән күцәв. Эднә наадн соньн сән болсиг әмтн альхан ташч медүлв. Аҗин Светлана, Кашрана Ноһан, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Ода спортын туск зәңг. Волгодонск балһснд цергә болн спортын самбо бәрлдәнә секәтә чемпионат давв. Марһанд Ростовск областин 10 балһсдас болн мана таңһчас 160 орлцачнр хурв. Бәрлдәнә ашар спортын самбо янзар Трофим Кравцов болн Давид Санзыров эврә чиңнүрән түрүн орм эзлв. Дамир Оников болн Алдар Тугульчиев хойрдгч орм авцхав. Күрл медальмуд Айс Петяев, Давид Ачкаев, Арслан Бурундаев, Александр Цыренов, Юрий Шуров авв. Цергә самбо янзар Борис Настаев негдгч орм, цаһан мөңгн медаль Богдан Качанов, күрл ачлврмуд Вали Малов болн Теймур Аббасов авцхав. Һарин сөрлдәнд Никита Коробкин хойрдгч орм, Анир Бембеев хойрдгч орм эзлцхәв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.